P T Vasuli alias P S Rosalie. Isho mai kina chichi kau sha piji, kemina ha, zabi sha piji, kemina ha na no, arm wrestling follow gozu sa ha, you know, masu kemina get ready mi. Ba, coach kemina ko ba ma no, na, passion do ji, ba, you know, Daliswa, Lakson, P S Sakana, P T Ezekiel, Pilo Korisla. Okay. So, first round ha, City Wrestling Valley, second match Korisla. Okay, Valley. King of the king. King of the king sola. Left, right, champion to ha. Left hand na ba, right hand na ba, king of the king. Get ready. Okay, final round. Final round hana hotan sa 1-1 win phare ba. Okay. Lachobe, isike lachobe ne, belre ne, step by step. First right. First right. First right. Naza sula. Okay. Left, left, left. Okay. Okay. Okay, King of the King. 2021 King of the King, both left and right. Both left and right ha P T Vasuli ne champion hona ngaolou sure. Mazu kima ba da ba ta ra ba zhu la ke.